الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. އާދެ، ރަމަޟާން މަހަކީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ މައްސަރު. އެ މައްސަރަކީ ކީރިތި ޤުރުއާން ބާވާލެވުނު މައްސަރު. އާދެ، މަތިވެރިވެގެންވާ މައްސަރު، އެހެން ނޫންތޯ؟ އާދެ، ކީރިތި ޤުރުއާނަކީ މި ބިންމަތީގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަން އޮތް އެންމެ ބޮޑު މުޢުޖިޒާތް. ކީރިތި ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ބާވާލެއްވުނު އެންމެ ބޮޑު މުޢުޖިޒާތް. އެކިއެކި ނަބީ ބޭބޭކަލުންނަށް، އެކިއެކި ރަސޫލް ބޭބޭކަލުންނަށް އެކިއެކި މުޢުޖިޒާތްތައް ދެވުނު. އާދެ، އެގޮތުން މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަން އޮތް ހަމައެކަނި މުޢުޖިޒާތަކީ މި ކީރިތި ޤުރުއާން. ވިސްނަވާ، އަޅުގަނޑުމެން އެ ޤުރުއާނުގެ ސޫރަތްތައް، އާޔަތްތައް އަޑުއަހަން މިދަނީ 20، 30، 40 އަހަރު ވަންދެކަށް. އެކަމު އެއްވެސް ބޭފުޅަކު އެ އަޑު އިވި އިވި ފޫހިވެގެން ރުޅިއާދޭތޯ؟ އަޅުގަނޑުމެން އިންސާނެއް ތަކުރާރުކޮށް އޭނަގެ އެންމެ ލޯބިވާ މީހާ ކަމުގަ ވިޔަސް، މައިންބަފައިން ކަމުގަ ވިޔަސް، ނުވަތަ ބޭބެ، ދައްތަ، ކޮއްކޮއިން ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، ލޯބިވާ އަނބިމީހާ ކަމުގަ ވިޔަސް، ދަރީން ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް، އެކައްޗެއް ތަކުރާރުކޮށް ކޮންމެ ދުވަހަކު ނުވަތަ އެތައް އަހަރެއް ވަންދެކަށް ކިޔާ ކަމުގަ ވާނަމަ އަޅުގަނޑުމެން ބޮލަށް އުނދަގޫވާނެ. ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެން އެ އަޑުއަހަން ނަފްރަތު ކުރާނެ. އެކަމު ކީރިތި ޤުރުއާން އެހެންތޯ؟ ނޫން. އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނަވާ ކީރިތި ޤުރުއާން. އަޅުގަނޑުމެން މިއަން ހުރިހާ ދުވަހު ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަމުން މި އަންނަނީ މިސާލަކަށް ސޫރަތުލް ފާތިޙާ، އަލްޙަމްދު، ނުވަތަ ޤުލް ހުވައްލާހު ފަދަ ސޫރަތްތައް. މި ސޫރަތްތައް އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ކިޔަވަމުން އަންނައިރު އެއްފަހަރު ކިޔަވާފައި އަދި އަނެއްފަހަރު ކިޔަވާލާއިރު ހަމަ އަނެއްކާވެސް އިތުރަށް ކިޔަވާހައި ބޮޑަށް ވެގެންދަނީ. އަޅުގަނޑުމެން ހިތްތެރެއަށް ބިރުވެރިކަން ވަދެގެންދަނީ. އެހެންވެ މީގެ މި އެނގެނީ އާދެ، މި ޤުރުއާނަކީ މިހާ މަތިވެރި މުޢުޖިޒާތެއްކަން. އެހެންނަމަވެސް ހިތާމައަކީ އަޅުގަނޑުމެން ޙަޔާތުގެ ދުވަސްތައް ހޭދަވަމުންދަނީ، ހަފްތާތައް ހޭދަވަމުންދަނީ، މަސްތައް ހޭދަވަމުންދަނީ، އަހަރުތައް ހޭދަވަމުންދަނީ، ކީރިތި ޤުރުއާން އެއްކޮޅުން އަނެއްކޮޅަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޚަތިމުކޮށް ކިޔަވާލެވެނީ ކިތައް މީހުންނަށްތޯ؟ އާދެ، އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން މި ރަމަޟާން މަހު ޢަޒުމް ކަނޑައަޅަމާތޯ؟ މި ރަމަޟާން މަސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަލްވަދާޢު ކިޔާދާއިރު، އެންމެ މަދުވެގެން އެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެން ކީރިތި ޤުރުއާން އެއްކޮޅުން އަނެއްކޮޅަށް ކިޔަވާ ޚަތިމް ކުރުމަށް. އާދެ، ވަރަށް ފަސޭހަ ކުރުކުރު ގޮތެއް އަޅުގަނޑު ބަޔާންކޮށްލަދޭނަން. އަޅުގަނޑުމެން ކީރިތި ޤުރުއާނަށް ބަލާލައިފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ޢިލްމުވެރިން ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ސޫރަތްތައް ބައްސަވާފަ މިވަނީ 30 ފޮތަށް. 30 ފޮތަށް، އެއީ ރަމަޟާން މަހަކީ 30 ދުވަސް ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ބަހާލަމާ. ބަހާލައިގެން ކޮންމެ ދުވަހަކު އެއް ފޮތް ކިޔާފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ރަމަޟާން މަހަކީ 30 ދުވަހުގެ މަހެއް ކަމުގަ ވާނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ފަސޭހައިން އޭތި އެ ޤުރުއާން ޚަތިމް ކުރެވިފަ. ދެން ބަލާލަމާ ފޮތެއް. އާދެ، އެ ފޮތަށް ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ޢިލްމުވެރިން ބައްސަވާފައި ފޮތެއް ނުވަތަ ޖުޒުއަކީ އެއީ ގާތްގަނޑަކަށް 20 ޞަފްޙާ ވަރު. 20 ޞަފްޙާ ވަރު. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ފަރުޟު ފަސް ނަމާދަށް ބަލާލާފަ، ކޮންމެ ނަމާދެއްގެ ކުރިން ނުވަތަ ފަހުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވަމާ ހިނގާތޯ؟ އޭރުން އެންމެ ހަތަރު ޞަފްޙާ ކިޔަވަން ޖެހެނީ. ދެ ގަނޑު. ދެ ގަނޑު އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާލާކަށް ނުނަގާނެ 10 ވަރަކަށް މިނިޓު ވެސް. އެންމެ ލަހުން ކިޔަވާ މީހެއް ކަމުގަ ވާނަމަވެސް. އަޅުގަނޑުމެން އެ ވަރަށް އެންމެ މަދުން ކިޔަވައިފި ކަމުގަ ވާނަމަ، ރަމަޟާން މަސް ނިމޭއިރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޤުރުއާން އެކީ ޚަތިމް ކުރެވިފަ ވާނީ. އެހެންވެ އެއަށްވުރެސް އަޅުގަނޑުމެން ކުޑަކުޑަކޮށް އިތުރުކޮށްލައިގެން، އަދި ނުކިޔެވޭ ވަގުތެއް ހިނގައިދާނެ. އެހެންވީމަ، އެތަން ފޫބެއްދުމަށްޓަކައި އަދި މި ރަމަޟާން މަހުގެ މިހާރު މިދިޔަ ތަނުގަ ކޮންމެ ދުވަހަކަށް ފޮތެއް ކިޔިފަ ނޯވެދާނެ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން މިހާރުއްސުރެ އެ މިންވަރަށް އަދި އެއަށްވުރެސް އިތުރަށް ކިޔެވޭތޯ ބަލަން. އޭރުން ހަމަ ޔަޤީން އަޅުގަނޑުމެން މި ރަމަޟާން މަސް އަލްވަދާޢު ކިޔާ ދާއިރު މި އާދެ، ކީރިތި ޤުރުއާން އެއްކޮޅުން އަނެއްކޮޅަށް ކިޔިފަ ވާނެ. އެހެންވީމަ ޢަޒުމް ކަނޑައަޅުއްވާ، މި ރަމަޟާން މަހަށް ފަހު ތިމަންނައަކީ ޤުރުއާން ބަރާބަރަށް ކިޔަވާ މީހެއް ކަމުގަ ވާން. މި ރަމަޟާން މަހާ އެކީގަ ތިމަންނައަކީ ޤުރުއާން ބަރާބަރަށް ކިޔަވާ މީހެއް ކަމުގަ ވާން. އަދި އެ ޤުރުއާނުގެ އަހުލުވެރިއެއް ކަމުގަ ވާން. އެ ޤުރުއާނުގެ އަހުލުވެރިންނަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އޭނަ ކަށްވަޅުގައި ވީ ކަމުގަ ވިޔަސް، ޤިޔާމަތް ދުވަހު އޭނަ ދިޔަ ކަމުގަ ވިޔަސް ވެސް އޭނަގެ އެންމެ ގާތް އެކުވެރިއެއް ކަމުގައި އެ ވެގެންދާނެ. އޭނަގެ އޭގެ ސަބަބުން އެއްވެސް ގެއްލުމެއް ނުލިބޭނެ. އަދި ކިއެއް، އޭނައަށް މަންފާ ކުރާނެ. އެއްވެސް ހިތާމައެއް ނުލިބޭނެ. އަދި ކިއެއް، އޭނައަށް އުފާވެރިކަމާ ބާއްޖަވެރިކަން ގެނެސްދޭނީ މި ޤުރުއާން. އެހެންވީމަ ޤުރުއާނުގެ އަހުލުވެރިއެއް ކަމުގަ ވެވޭތޯ މަސައްކަތް ކުރަމާ. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.